हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस चैनल के तहत हमें हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा सीखेंगे इस वीडियो के द्वारा। इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके बने रहे अंत तक। चले, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को करते हैं शुरू। अच्छा लगा आपसे बात करके। Nuam ka sa nang toh kihou. अपने आप को, nangmah mah. अपने आप को, nang leh nang. आगे, masa. अगर, leh bel. अगर, leh chin tuh. अंगूठी, zungbuh. अंधकार, mialna. आदर, zahtakhuaina. अनादर, zahtaklouhna. आजकल, tulai. आवश्यकता, kul. आवश्यकता, poimoh. अभ्यास, taksuahna. अभ्यास, a taktak hihsuahna. आदर करना, zahtakhuaina. आश्चर्यजनक, lamdang. आश्चर्यजनक, hoih. अलग, a tuam liuliau. आनंद लेना, enna nuamsa. आध्यात्मिक, kha toh kisai. आध्यात्मिक, saptuam leh sabiak toh kisai. अपेक्षा करना, gingta. अपेक्षा करना, kigingta. असल में, a sung a thudik. असल में, a tak gam a. अनदेखा करो, ngaihsak lou. अनदेखा करो, thusim lou. असल, thil dik. असल, thudik. असल, thil khat. अनुमति देना, phal, phalsak. अनुमति देना, phalna pia. आज्ञा देना, thu pia. आज्ञा देना, thil thukhak. आज्ञा देना, a kizom ding dandan. आप निकले यहाँ से, nang vak khia in hiai apan. आप गुस्सा नहीं करोगे तो ही अच्छा है, nang na lunghan kei leh a hoih hi. अब क्या चाहिए, tua nang bang deih. आखिरी उम्मीद के तौर पर, gintak tawpna khong a. आगे कदम बढ़ाया है, mailam kalsuan zom zel. आपको बता दे, kon gensak di. आपको बता दे, kon hilh di. अल्पसंख्यकों पर, mi tawmzawte tung a. अलग-अलग बातें लिखी हुई है, thu tuamtuam kigelh. ऑटो चालकों से बात की, auto hekte toh kihou. आप इस चैनल पर जरूर देखेंगे, nang hiai channel a en ding na hi a. आराम करना, tawldam. आराम करना, khawl tawldam. आमंत्रित करना, chial. आमंत्रित करना, sam, hoh dia. अपमान करना, gensia. अपमान करना, zumsak. अपमान करना, zahlaksak. आऊंगा, hong pai di. अच्छे है, hoih ahi. आने दो, hon paisak aw. आपत्ति, ngaihtuah leh kikup dia poimoh thu. आपत्ति, ngaihtuah leh kikup dia poimoh la.